Anne ri lino jai anu pore tanja'na, mingka teaki' erokki napassalasa. Napassalasa maki' antu punna tojeng-tojeng dudu maki' angngondangi, sinampe' lammanrakiji. Hati-hati. Terkadang ketika kita sukses di dunia, kita raih cita-cita, akhirnya kita jadi orang sukses. Tantangannya apa? Pertama, jaga penyakit hati. Karena banyak orang sukses sudah sombong. Nia' tau punna heba'mo, tampomi, jamaah. Tampomi. Jangankan jadi pegawai negeri, baru honor saja tampomi. Na punna honor, apa nupattampo-tampo, na gajinu tu pammalli sabungmi? Betul? Tapi namanya manusia, terkadang dia tidak bisa melawan tantangan hidup. Karena itu setanna injo kesuksesan lompo. Makanya janganlah hidup jadi orang sombong, jemaah. Tampo gintu, addakki ri katte tampo. Punna dakkimo tampo-tampo, jangankan manusia tidak suka, Allah tidak suka. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhura. Allah Ta'ala tu sannaki ballisi'na, sannaki nakurisinna, ri sesena tau tampoa nampa napakatinggi kalenna. Allah benci dengan orang yang sombong lagi membanggakan diri. Tena nangai Karaenga punna tau tampo, nacoba maki. Punna biasaki tampo-tampo, naca'baki taua, "Itampo. Itampo." Assalammaloko, daerah Indonesia. Pasti, "Itampo." Nanjo wara, "Itampo." Tu'guru injo ri jambatang, "Inai tu'guru irungang?" "Itampo." Memang mate, "Inai motera?" "Itampo." Nakana taua, "Mari itu tampo." Apa pun, apa yang kau mau bawa mati? Tampo-tampo. Jamaah. Oh, jamaah. Islam membenarkanki napan-napai jadi rewa. Tapi teaki borro. Rewa? Oke. Borro? No. Rewa? Yes. Borro? No. Apa bedanya, Ustaz? Borro dengan rewa? Beda. Punna tau rewa tidak pernah jadi cari musuh, tapi dapat musuh tidak pernah lari dari musuh. Tau rewa dia. Kira tau borro, memeppa ngarah. Inai rewa, inai rewa, borro. Itu bedana, Pak. Jadi agamaya, tena nangaiki punna ballorangki. Musti rewa paki, tapi teako borro. Karena tau borroa iya mantu boya bali. Punna tau rewa, iyapa bali. Betul? Oh, jamaah. Oh, jamaah. Makanya, jamaah, hati-hati dengan hidup, hati-hati, hati-hati. Apalagi hidup ini adalah tempat untuk mengabdi kepada Allah. Kesempatan yang Allah berikan hidup ini adalah kesempatan untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tambaimi. Hah? Itu ada aku tak ada janna. Saya tena gaunna tu ceramah na sallo dudu tong, kamma nganreko na bassung dudu taua. Gassingi pangaramulanna ronna ngai ceramahnya. Sikalina sallo dudu pusing minana. Talalamma, dan berarti. Tena sikali mo baja ni pakolla loa. Pokona ballisi' mami lo tak nonton. Eh, jangan lupa, Mat. Woi, jamaah. Tambai painga. Setengah sepuluh pamari kita. Bisa? Hidup ini adalah kesempatan untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah sudah katakan, "Tidaklah Aku ciptakan manusia dan jin kecuali untuk beribadah kepada-Ku." Jadi, katte anne lino tampa' untuk ibadah di, jamaah. Ibadahki siagang doe'ta, ibadahki siagang tenagata, ibadahki siagang ilmuta, ibadahki siagang barang-barangta. Semua ini alat untuk ibadah. Ibadah. Alat untuk ibadah. "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ini petunjuk Allah dalam Al-Quran, dalam hal beribadah dari harta, battu ri barang-barangta, battu ri doe'ta, di situ dituntut kita bersedekah, menolong orang, membantu orang dengan ukuran apa yang kita suka, apa yang kita cinta. Berarti bersedekah dengan hartamu, dengan uangmu, itu adalah ibadah. Dan ia minne sallang nalluarri kubur punna mateki. Hasil ibadah dari hartamu itu yang akan melapangkan kuburmu. Lalu apa yang bisa menerangi kubur, Ustaz? Ibadah apa yang bisa membuat kubur kita menjadi terang? Karena tallasaki ini untuk ibadah, berarti ibadah ini berpeluang untuk memberikan kita perasaan terang, singara' ri kuburutta. Ternyata yang bisa bikin terang alam kuburta adalah bacaan Quran dan sholat. Bacaan Quran dan sholat. Nuiru buyutakum bitilawatil Quran was sholat. Singarri, singarri, singarri pammantangannu kennang siagang bacaan Quran nasamba. Iya. Bacaan Quran dan sholat. Yo, jari kau na anakku tu mae ya. Punna disuroki mae pelajara' ngaji tu, iaintu sulona kuburuka. Mauki bapatta tatta'bata'ba kodong ngaji. Kul, mantangi sih. Huwa, nampa ruang. Kul huwa. Tatta'bata'ba kodong. Kul huwa. Seminggumi tau ni nasi. Tatta'bata'ba kodong. Ya, jadi. Tabbat yada. Nakana pasi, tabbat tiada. Nasingi una tabbat tiada, tena tabba. Tabbat tiada. Tiada tabba. Tabbat yada. Na tabbat tiada. Tabbat tiada. Sibulangi niajara' sanging tabbat tiada. Tapi anaknya nasuromi mae ngaji, nabiayai, naongkosi, naerangi nantara mae pangajianga, sampai anaknya bisa baca Al-Quran dengan indah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, malaekaka amin. Dia bacakan untuk bapaknya. Bermalammi ri kuburanga manggena, sipattang, ruambangi dan seterusnya. Setiap selesai sholat, anak yang baik, dia bacakan ila hadihin niyah, almarhum ayahandaku, Al-Fatihah. Nabacami alhamdu. Apalagi setiap le'baki sambayang mangaribi mae Isa, dia bacakan ila hadihin niyah abi. Untuk bapakku Karaeng, aku bacakan surah Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Ammakkom, ammakkom, sambut. Ngapai pakkasiatta di alam kubur? Anatta ngaji-ngaji dan niakkang untuk kita. Panamba-nambai singara'. Teako kana tena ngisseng ngaji bapa'na, ana'na tena tonna. Mangeko ngaji, nak. Bapa'mu tena ja nangasseng ngaji, na tena tonja nangapa balis. Contoh, contoh ji. Tena kunnudu. Contoh. Teamako nak mae pilajara ngaji. Itu bapa'mu, nak. Lakuna jeisna namana alhamdu tanaasseng. Contoh. Tena kunnudu. Contoh ji. Contoh. Suruhlah. Siapa dibayar anak ngaji? Berapa dibayar? Hah? Berarti udah main ngaji. Hah? Berapa dibayar kalau pergi ngaji? Berapa satu bulan? 10 ribu. Tambah siapa di sini? Ya Allah, itu bayar kan? Iya, jelas tidak aja tahu ya, ribu rupiah ngaji. Sampulo sabbu sibulang. Siapa tambah? Nampa batena tu mangang bawana. Narempeki kue kaca aku. Sampulo. Lah, pasepeki tongi punna gappa-gappa jako mae, atau birasa' mae pasareang. Barakka'na injo, barakka'na. Nakke antu pangngajiku, bapa'na Deng Imba. Deng Imba, kemae Deng Imba? Guru pangaji antu bapa'na Deng Imba. Jari harusna anne moko malam ketiga, Deng Imba ngaji. Guru pangaji antu mange. Anggappa mako Imba. Tugas. Iya, ia ngajaraka'. Iya, kan? Barakka'na tu riolo injo. Yang tujuh. Kakio nenek jadi. Tapi tena neko baju-baju lo, nah, dari semua yang datang mengaji injo tampaka, nakke paling tittiri tamma. Tittiri mantonga tamma. Angngapa na tittiri tamma, Ustaz? Kateama anjo niba'ji mamo. Kataua riolo tena le'ba' niba'ji. Inakke tamma nabahana batemu kamma niba'jiku. Ternyata injo barakka'na, punna tena narajang ko kuba'ji, kuttu kupilajara, nukana mana sallo angngaji tena nyamang sala. Ternyata cara'de'na tu toaya. Nampa pamba'jina ingkong lambang. Teai ba'bala', anjo ingkonna juku' lambarua, Pak. Nampa nialloi kalotoro', jari kating-katinting. Ammotereki nisungke bajua, nampa kicini' ri boko, nu tamma' tong anggappa tato. Tato anu. Ih, nampa riolo, amma' apa nipajiki amranni. Nah, sanging nakana, "Ittitira kontu tamma'na." Iya, Cing. Tau apa injo gurunnu? Teh. Pajinigai, Ma', hadiah. Nah, ana ittitira ko tamma'na. Nasseng tongi kana punna rajingko natabungi injo neneknu, pasti karo-karoko tamma', ka teamo niba'ji terus. Anjo tenaya biasa nitabung, allo-allo tamma'. Saya nonton tamma', ka anjari sallo anjari, anakong, ainakong, inakong, anjari sallo anjo. Anjo paling sallo anjo, nampa tette ngaseng. Jadi, kukana, "Ya Allah, ternyata yang kedua, injo riolo, rajing ammonei kollang." Jari intu punna niba'jiki guruang tu nakto, tittiri tau tamma'. Jiki gurua, jiki. Bonei kollang riolo. Kan nye'roki taua, nampa make salu. Jadi salu ka lodoro memang ri pajannegana gurua. Jadi, de' bahasakan, selamanya pernah setengah 5, jam 5, pasti je' nih jero nenek tujuh. Andang kasih, sama andang kasih kalenna ya, punna lepa' puasa. Jari katte sebelum Asara' maeng ngaji, nibonei injo kollang. Itu. Ternyata berkahna baji'. Jadi, anatta anne ya, nabattu mae jammaki na ana', "Ma', nabinting tolingku gurungku," teaki marah-marah. Temi larro-larroi. Katte poeng kana, nakke tu poeng bintingiko na gamblakko. Tau kana mari mako ngaji. Kamma tong mami apa gurunna itu. Dibayar gitu, na bintingi itu taua. Eh, sampuji na lupa pao. Itau be ngajar kena ngaji tau tua, pret. Nagolle kau lolo mama musara. Na ruang pulo na anak, gak pengabanguan na kamman. Kanundang ngalli ulun. Nih, jamaah. Tapi ya, kita doakan anak-anakta. Doakan terus. Punna lama ngaji anatta, pegangi kepalanya. Ta'galaki abanna, eh. Ta'galaki naung kammanne abang-abanna, ubung-ubunna. Bilang, bilang. Punna misalna nilangngereki, sallomi mae ngaji na tena ngisseng, ta'galaki abanna. Tanya kata, "Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Al-Alim, Al-Alim, Al-Alim." Katteki masarro cara'de', Karaeng. Katteki masarro cara'de'. Sare tongi nakko kacara'dekang, Karaeng. Pa'matu-matu tongi bonena ulunna, Karaeng. Wah, tahu mah. Iya. Seru nih. Punna 10 taungmi bentena ngaseng ngaji. Buntu-buntu. Takkala nih pengaji. Apa ta'buntu? Punna tena anaknu kabaji-bajikanna sanging nupeppe' ulunna punna larro. Ka nia' tong to toa punna larro sanging ulunna. Intu manna ana'na, sanging ulunna napeppe' tapappakamma. Ah, pata sallo nampa caraki, teaki tamaria peppe' ulunna ana'ta. Bagus itu. Justru Nabi syariatkan ketika ketemu dengan anak, pegang kepalanya. Ke saya itu ke mana-mana ketemu dengan anak-anak, punna dapat tawa, naku siampi, pasti kuta'gali ulunna. Kupurusuki ulunna. Tena nipeppe' ke mana-mana. Betul memang, oh, saya. Lampa naik, tahu-tahu, bilang lah. Tega sanging kacikoro'na deng kata. Anjo pole battu nalleka nasorong abanna tappa mama. Ammatti sangko ada staf. Iya, punya lagu guru kono. Iya. Pokoknya anak-anak, janganki. Rawan itu bagiannya anak. Biasa niba'ji ulunna, cara'deki seng ingka muko member antu keras kepala. Sering pukul kepalanya anak, biarpun dia pintar, nanti mungkin dia ilmu kuliah nakuasai, tapi keras kepala pasti. Tapi lagi. Ah, nangapai kau sering pukul bagian kepala? Itu tidak bagus. Anak itu banyak didoakan, banyak didoakan. Sampai saya ajarkan kepada orang tua, apalagi ibu-ibu, jangan berani jadi ibu kalau tidak hafal doa Rabbi habli minas solihin. Jangan berani jadi mama-mama kalau tidak hafal Rabbi habli minas solihin. Anjo lagi dibaca doaya na tena tantu baji'na anaka, apalagi tena didoa ya. Karena ingat, anak investasi. Erokki mau membara, amaterangki, natodoangki. Amaterangki, natong ngaji-ngaji.